Ƀiălah gâp ŭch tât geh saơ khân ih, tât saơ khân ih saơ jêh sĕ, ăn lŏ dơi tât saơ săn đă. Gâp ŭch saơ khân ih dơi tât geh nau rêh ta ƀăn pô nây. Ƀiălah mâu gĭt ih mĭn nau rêh ta ƀăn pô nây, khân ih saơ lŏng mâu lah păng geh yơh. Khân ih geh gĭt lĕ ndơ, bơh pă ơm e mâu lah. Mâu gĭt ih. Bơh pă ơm e mâu lah. Mâu nau mĭn khân ih, gŭ rêh, khân ih saơ jŏ ngăn mâu lah. Mâu gĭt nau geh nau jŏ. Mâu gĭt yơh. Lah, nau rêh gâp saơ. Ƀiălah gâp deh, gâp mâu gĭt ôh ndơ bơh khay gâp saơ nau rêh mâu. Yor ri nau kăn rŭng ngơi păng geh saơ. Tơdah he uănh tâm nau mprơ kô 90, trong 4 păng geh: Yorlah du rbăn năm ta năp măt may jêng du năm, jêng nâm du nar nau lăn jêh. Jêh ri tâm ban ma du du năm gâp bol măt. Kata nau rêh he mâu saơ jŏ. Mâu saơ jŏ. Năp ta lah ih gŭ tât, ih lah, ih kơi jêh, ih tât